Sk'ual tx'an Biblia. A yet xajaw agosto junjun ab'il, ex hermanos, chi kona'teq tol a yul xajaw agosto max jay ok tx'an Biblia b'ay Guatemala ti'. K'am chi yal elapnoq tol a tx'an Biblia ti' yet xajaw agosto max watx'nelay tx'an, k'amaq. Palta ayon aj konob' Guatemala on chi kona'teq tol a yul jun xajaw ti' max jay tx'an Biblia b'ay kokonob' ti'. Yuj tu' xan a jun k'u ti' siempre ma jun xajaw ti' chi yalob'tanej masanil iglesias cristiana tol a jun xajaw ti' k'ual tx'an Biblia. A tx'an Biblia ti', ex hermanos, chi yochej hin k'ul chon q'anjab' junoq txolan yib'an b'ay max b'ey tit juntzan cheqb'ej Dios max q'anb'alnej yet max tz'ib'chaj tx'an un ti'. Yettax payxa max b'ab'ji tz'ib'chaj tx'an Biblia ti', max tz'ib'elay tx'an yin junjunal max yun q'anjab' Dios b'ay heb' sprofeta. Ay junoq 200 tx'an manuscrito max ilchaj okoq. A juntzan tx'an manuscrito ti' chi yal elapnoq xin tol tz'ib'eb'il tx'an yetoq q'ab'ej. A heb' cheqb'ej Dios yet payxa, heb' profeta max q'anb'alnej komam Dios, max q'anjab' Dios b'ay heb', max tz'ib'li heb' yetoq pluma ma yetoq junoqxa mitx'q'ab'ej. Axka tu' max yunej. Ay junoq 200 copiail tx'an manuscrito tu' max ilchaj yet k'amto tx'an Biblia ti'. A juntzan 15 profetas chi jil kayti' tol miman yayji okoq max q'anjab' Dios b'ay, axka cham Isaías, cham Ezequiel, cham Jeremías. A juntzan cheqb'ej Dios ti', a max tz'ib'en juntzan tx'an libro yul Antiguo Testamento chi yiq profetas mayores. A juntzan libros ti' max junenelay k'apax aj yetoq tx'an libro Daniel, tx'an Lamentación. Ay oyeb' libro chi yiq profeta mayor yul tx'an Antiguo Testamento. Ak'ala' tx'an profeta menores ma profetas menores ay k'apax junoq 12. Ay 12 tx'an profetas menores b'ay max q'anjab' komam Dios b'ay heb' scheqb'ej. A juntzan cheqb'ej komam Dios ti' judío k'al el heb'. A tu' max tit q'anej Dios ti' b'ay xol heb' judío. Xan a heb' max sik'il komam Dios yin profetail a xol heb' tu', a tu' ay xol heb' Israel tu', a tu' ay heb' cheqb'ej Dios. Axka yin tx'an profetas menores chi jila', a tu' ay cham Oseas, cham Joel, cham Amós, cham Abdías, k'al Jonás, Miqueas, Nahúm, Habacuc, Sofonías, Hageo, Zacarías yetoq Malaquías. Ay 12 juntzan cheqb'ej Dios ti' tol a Dios max sik'on eloq kax max tz'ib'chaj kan tx'an un tol a komam Dios max aloni max tz'ib'elayi. Palta a heb' tz'ib'wom ti' yin masanil, porque tx'an Biblia miman tx'an. Ay 39 libros tx'an ko Biblia Antiguo Testamento. Xan yin masanil tx'an libro ay yul ko Biblia ay 66 libros. Axa heb' max tz'ib'li ay junoq 39 heb'. Ay juntzanoqxa heb' cham kuywom yin Biblia chi aloni ay junoq 46. Ay juntzanoqxa chi aloni ay 44 heb' escritores. Palta a yet chi kam yillayi k'al kuylayi, ay junoq aproximadamente 39 ma 40 heb' max tz'ib'en tx'an Biblia ti'. Chi wajb'alay ok juntzan tiempo b'ay max tz'ib'elay tx'an, max yitoq junoq 1500 años b'ay max tz'ib'elay tx'an Biblia ti'. A juntzan tiempo b'ay max tz'ib'chaj tx'an ti' man junnejoq tiempoal. Palta tx'oq tiempo b'ay max tz'ib'li cham Moisés, ma yet max tz'ib'elay tx'an ley b'ay Monte Sinaí. Tx'oq yel tiempoal b'ay max tz'ib'li cham Daniel, cham Isaías, cham Ezequiel, k'al juntzan profetas menores mayal hin xolteq ti', tx'oq yel tiempoalaq. Palta a heb' mimeq kuywom yin tx'an un ti' chi yilon heb' tol ay junoq 1500 años max yitoq yet max tz'ib'chaj tx'an Biblia ti' masanil. A tx'an Biblia chi koq'an ayon ti' Iglesia Centroamericana tol chi ja' kok'ul yin Jesucristo, ay 66 libros yul ko Biblia. Ay 66 libros ay yul ko Biblia. Ya 66 libros ti' ay 27 libros ib'il ok yuj tx'an Nuevo Testamento. Ay k'apax 39 libros ib'il ok yuj tx'an Antiguo Testamento. Xan yet chi ji'on ko cuenta yin ay jun 66 libro. Masanil juntzan tx'an un max tz'ib'chaj ti' xhi, a yet chi jiloni yistoriail tol a juntzan tx'an un max tz'ib'chaj ti', a tak'al a yalon Segunda Timoteo 3:16: Toda la Escritura está inspirada por Dios y es útil para enseñar y reprender, para corregir y educar en una vida de rectitud. A tx'an un max tz'ib'ej heb' chekb'ej Dios ti' xhi, tol a Dios max aloni max tz'ib'chaj tx'an. Watx' tx'an yin kon skuyoni, yin kon stenchaneni, a tx'an chi jichlonen ok ko nab'al. Kaytu' yopiso tx'an, xan max yaq' Dios tz'ib'chaj tx'an yetoq heb' schekb'ej. A cham Jajawil Jesús max yal axka ti': Vosotros no sabéis a quién adoráis. Nosotros, en cambio, sí sabemos a quién adoramos, pues la salvación viene de los judíos. A Jesús max yal axka ti': Tuton tol a ix aj Samaria, chi yal ix tol a b'ay jun tzalan b'ay yul yet Samaria tu', a tu' chi ok heb' ayilal. Palta Jesús max yala': Ayex ti' man heyojtaqoq maktxel b'ay chex ok ayilal. Palta ayon ti' jojtaq. Yujtol a jun kolb'anilej ti' xhi, xol heb' judío max tita. Ma xol heb' judío chi tita. Chal elapnoq a heb' judío tu', yinatil Jacob heb', yinatil Abraham, yinatil Isaac. Aton jun konob'al anima tu' sik'b'il el yuj Dios yintax Abraham. Ya xol juntzan yinatil judío ti', a tu' max elteq heb' chekb'ej Dios, max cha'on juntzan profecía, xan ay tx'an libros a Antiguo Testamento tol a heb' profeta max tz'ib'en kanoq. A cham Jajawil Jesús ti' yojtaq cham, tol judío k'apax cham. Xan tol yin cham max tit jun kolb'anilej ti', xan lanan yalon kayti', pues la salvación viene de los judíos. Chal elapnoq tol a tx'an un ti', a tu' tz'ib'b'il tx'an xol heb' judío. Ya jun kolb'anilej ti', a tu' x'aj xol heb' judío. A yet max b'eyk'alteq tiempo, a tx'an un ti' max tz'ib'chaj tx'an, yin jab'jab'il max yun tz'ib'chaj tx'an. Xan a tzet yetal tol a Dios max aloni max watx'ji, max tz'ib'chaji. A kaw Dios max naoni tzet yochwan yin. Xan max tz'ib'chaj tx'an yuj kolon el skonob'. Aunque a yul tx'an Biblia ti' ay juntzanxa libro k'am chi txekloji. A yet chi jiloni ma chi allayi, ay juntzanxa ma ay junxa tx'an Biblia ib'il ok 73 libro yuj. Ay junxa siete libro k'am oktoq yul tx'an Biblia ti'. Chi yiq juntzan tu' libros apócrifos. A juntzan libro apócrifos ti', yujtol a yul tx'an canon chi yiq Septuaginta, tz'ib'b'il tx'an yin jun ti'ej chi yiq griego, miman k'apax libro ayoktoq yul tx'an. A tx'an Septuaginta ti', tz'ib'b'il tx'an más b'ab'el, b'ab'el canon jun ti', porque yet max wajlay aj tx'an manuscrito, ay junoq 200 tx'an max wajnaji. Palta yet max wajlay ok tx'an, max kankan tx'an b'ay junoq canon. Puede ser ay junoqxa canon más yalan tx'an lanan walon ti'. Palta a tx'an más b'ab'el chi txekloj chi jila', aton tx'an Septuaginta. Tx'an ti' más b'ab'el max watx'ji tx'an yalantoq Jesucristo. Palta tzunan yulxa tiempoal yet mayal uchlay lajwoq Jerusalén, yet mayal ek' el tiempo después de Cristo xa, max watx'ji junxa tx'an canon k'apaxoq, chi yiq k'apax junxa tx'an tu' Vulgata, tz'ib'b'il yuj cham Jerónimo, cham romano. A junxa tx'an ti' miman k'apax yayji tx'an, xiwil libros ayoktoq yul tx'an. Palta yet jun tiempo tu' wajb'il kan aj yuj tx'an canon tu'. A juntzan libros tu' seguro man asanoq 73, palta ayto más. A juntzan ib'il ok yuj tx'an libros tu', ay juntzan tol a Komam Dios alnej tz'ib'nej kanoq, ay juntzan tol k'amaq. A juntzan libros apócrifos ti' kaxk'al judío heb' max tz'ib'eni. Palta ay jun tiempoal max kan heb' Israel ti' yin tol k'am profeta b'ay chi q'anjab' Komam Dios. Chi lajwi kan q'anjab' Dios b'ay cham profeta Malaquías masanta k'al yet max jay cham Juan Bautista, kax max jay Kokolomal Jesucristo. Ay jun 400 años silencio chi yiqa', ma chi jaq' yiq tinani'. 400 años silencio, ma chi yal elapnoq axka ti' tol k'am profeta b'ay chi q'anjab' Komam Dios. A yet tu' xiwil tx'an libro max tz'ib'chaji. Asan historias yuj tzet max uji yet jun tiempoal tu'. Palta manaq Dios chi ok snuq' yin juntzan libro tu'. Xan man ton inspiradooq yuj Dios, palta winaq chi a'on ok yopiso, axka yalon Segunda Timoteo 3:16. Tx'an un tol a Dios max aq'on tz'ib'chajoq. A yet chi jilon tol a tx'an un tol a Dios max aq'on tz'ib'chajoq, chi yal elapnoq xin, max q'anjab' cham b'ay satkan, max q'anjab' cham b'ay heb' schejb'ej yetoq yipalil yEspíritu. Ayok yin heb' schejb'ej tu', max yab'en heb' tzet chi yal Dios. Yaxka tu' max yun tz'ib'chaj ay juntzan q'anej ayay yul tx'an libro ti'. Ya juntzan q'anej ay yul tx'an libro ti' watx' yin kon skuyoni, chon stenchanej, chi jichli ok kob'eyb'al yuj, xhi. Masanil tx'an libro tol yin sb'i Dios chi el yich. Ta yin sb'i Dios chi el yich, tz'ib'chaji, axka tx'an Jeremías, yet chi q'anjab' Dios, max yal Jehová ayin, xhi. Ak'ala' b'ay Isaías k'apaxoq, 43:10 al 14, a Jehová chi aloni. Asan hin Jehová hin. A Jehová chi aloni. Tok'al ta' Dios hin ayin ti'. A Jehová cham ko Diosal ayon Israel on ti'. Axa pax ayin xin, axa pax junoqxa libro tu' man kayoq tu' q'anjab'i. A juntzanoqxa libro man axkaoq tu' q'anjab'i. Manaq yin sb'i Jehová Dios chi q'anjab' juntzan libro tu'. Ta ay b'ay che la', ilto tzet chi libro Macabeo, primero y segundo Macabeo, k'am junoq b'ay chi yala' tatol a Jehová chi aloni. Ta chi toj el libro Judit, ilto wali, chi b'inaj Dios yuj heb', palta a heb' ch'a'an b'inajoq, palta manaq Dios chi q'anjab'i. Yuj tu' xan a yet año 1500 después de Cristo, ay xam junoq 1500 ab'il xa wali, mayal ek'toq yib'antoq Jesucristo. Ay jun cham chekb'ej Dios chi yiq Martín Lutero. Max sik' el Komam Dios yetoq yEspíritu, a max sik'on elteq tx'an libro b'ay max q'anjab' Dios. Xan aton tx'an chi koq'an tinani', ay 66 libro max elok tx'an masanil. Yet payxa max b'eyk'alteq tiempo, yultaq stiempo cham emperador Constantino, junejk'al yayji tx'an libro ti' max b'eyk'alteq tiempo. Palta xiwil cristiano k'am chi ya' ok sk'ul yin tzetal chi yal costumbre, tradición heb' anima yet tu', tol soman yetoq tzet chi yal tx'an Biblia. Palta tinani' a wal a kaw doctrina yet Dios, a tu' chi elteq b'ay 66 libros, a jun ti' max yi'elteq cham Martín Lutero. Xan ayon ti' tinani', hex hermanos, a yet cha kuyon ha Biblia watx' che la' tatol a Dios chi q'anjab'i, a k'apax ok yin ha k'ul, palta ta anima chi q'anjab'i, junoq komon libro, man komonoq chi ja ok yin ko k'ul, porque a tzet chi jochej tol chi, ayon yetoq jun libro ti' chi jojtaqnej el cham a kaw Dios. A yul tx'an Biblia ti' chi elteq a kaw kuyb'anilej, y ay juntzanoqxa kuyb'anilej k'apaxoq, palta man komonoq, ay juntzan kuyb'anilej watx', yujtol yet Dios jun a kaw kuyb'ej ti'. Dios chi ok heyetoq hemasanil, hex max kex ab'xalwi, pues axka tu' chi yun hin kok'alni el janik'oq tzet max yun tit tx'an Biblia ti', hex wuxhtaq k'al hex wanab'.